Bu ma gŭ tâm Brah Krist mâm ƀư trở nên mới. Ma ndơ i mới tâm he đa. He gĭt đa. Ndơ mhe. Jêh ri ndơ ơm mông geh, mông geh ndơ ơm. Ma ndơ Brah Ndu lah mông geh ndơ ơm. Ndơ ơm ma jêng nau he mâu chroh ma Brah Ndu, he gŭ tâm nau ngo, gŭ tâm nau phak tui, jêh ri he gŭ tâm nau khât. Nê jêng nau ơm. He gŭ tâm ƀon khât, ƀon phak tui. Jêh he nau mhe, jêh he gŭ tâm Brah Yêsu Krist, nau ơm trở nên mới. Jêh lah ndơ ơm lĕ roh hôm. He roh hôm ndơ ƀư brah lah yang, jêh yơk mbah brah mhĭk he roh hôm, he mông geh. Jêng he bunuyh mhe. Bunuyh mhe mông geh lah chắc chắn he ƀă ơm mâu ƀă. Jêng nau mhe he gŭ tâm Brah Krist. Nê jêng nau mhe he tâm phung chroh. Jêng he êng jêh tâm phung neh ntu. Phung neh ntu nơh mâm ƀư, khân păng gŭ tâm nau ngo. Tâm ƀon khât, Brah Ndu lah ƀon khât. Ƀon phak tui, jan mông saơ. Yor ri he gŭ tâm Brah Krist mâm ƀư trở nên mới. He geh, jêh ri mâm ƀư he geh nuih n'hâm mhe, nau mĭn mhe. Jêh ri he geh nau Brah Ndu ngơi, jêh ri he pă ma oh nô êng. Jêh nê jêng oh nô saơ nau ang tâm he. Tơlah he mbơh ngơi, nkoch Kôranh Brah, nê jêng nau ang. He nkoch ma mlah tâm công ty, mlah oh nô i mâu chroh. Jêh khân păng ơ, ri lĕ Kôranh Brah nây. Nê jêng păng chal ro, păng lên mặt ơ, i ueh Kôranh Brah nây. Ri păng saơ nau ang. Nê jêng nau ang he nkoch ma Kôranh, tâm moh Kôranh Brah tâm he. Tơlah he mâu nkoch ôh jêh mâp oh nô, mâu băl ƀă ôp jêh ri ma nau chroh may mêh, mâm chroh may, mâm nau rêh may, tơlah he mâu blao nkoch ôh mâu. Kơt bân lah he gŭ tâm ngo nây may. Brah Ndu kơp jêh ri nau ang, nau mhe. Ƀiălah he mâu blao nkoch, mâu gĭt he, mâu nau chroh gŭ mâu gĭt. Mâu nau ang mâu gĭt. Yor ri he khlay ngăn jêh ri Brah Ndu ŭch nkoch, kơt bol, jêh ri ro mon. Khân may hăn lam neh ntu jêh nkoch moh Brah Ndu. Nau tâm ban nây mâu dơn lah he lah, kăp mục sư nkoch kơt hŏ, phung ăp missionary nkoch kơt hŏ, mâu geh. Tâm phung chroh, jêh ri dơi nkoch, dơi ntŭk ma oh nô i mâu gĭt Kôranh Brah. Dơi nkoch. Nê jêng ăp nơm he jêng Brah Ndu ăn jêng êng êng, jêng Brah Ndu dŏng. Dơi nkoch jêh moh Brah Ndu. Nê jêng i nau khlay he. Jêng mâm ƀư he hăn công ty, gâp saơ âk jêh ri phung chroh. Lah hăn kan công ty, mâu ŭch mbơh sơm. Gâp mâu gĭt, jêh đit, mâu gĭt. Tâm ban tâm phung i mâu chroh jêh. Ta công ty nây, sa bu sa, gŭ bu gŭ, hăn bu hăn. He saơ, mâm ƀư Brah Ndu ntĭnh he, jêng he chuê, tê bơ, he chuê. He mâu gĭt đit, mâm Brah Ndu lah, tơlah khân may đit jêh ri mbơh amoh gâp jêh ri, mâm ƀư Brah Ndu mra tiar he. Tức là he từ chối Chúa, Chúa sẽ từ chối mình. He dun Brah Ndu, he đit ri, he đit he nkoch nau chroh ri, mâm ƀư Brah Ndu dun he. Brah Ndu mra dun he. Yor ri he tâm Kôranh Brah, he nkoch nau Kôranh Brah jêng ndah Brah Ndu ăn he, he dơi nkoch ma oh nô jêh ri ăn gĭt ma Kôranh Brah, he mâu gĭt. Tơlah he đit mâm ƀư, jêng Brah Ndu mra dun he. Yor ri he khlay jêh ri he chroh ma Kôranh Brah, nar aơ tâm ban nây jêng nau ang kah jêh ri, mâm phung chroh jêh ri mra ang kah ma gâp tâm ban nây. Ăn he geh jêh ri Brah Ndu ăn he jêng gŭ tâm Kôranh Brah jêng nau ang. Nâm bu ƀon lan Israel jêng geh nau ang. Tŏk he ŭch jêng phung chroh he, he ŭch ntŭk i ngo nây, mâu he ŭch ntŭk i ang. Nê jêng he nơm săch. Brah Ndu ăn he saơ. Ngo klĕng nây he lah ntŭk i ang. Tơlah he gŭ ntŭk i ngo klĕng, kơt mân lah jêr nây gŭ. Tơlah he cúp điện nây, kơt mân lah jêr nây, mâu gĭt đŏng, jêr nây. Tơlah he geh ndơ ŭnh điện nây, mâm ƀư, gâp saơ he geh nau mhe. Mâm ƀư he geh ŭnh điện, he geh tivi uănh ƀă, geh điện thoại, geh khăp tê, geh tâm saơ mâu mhe. He ƀư ăp everything. Jêng nê, jêng lah he geh tâm nau ang, he geh nau ang. Tơlah he gŭ tâm ntŭk ngo nây mâm ƀư, tâm chuê, mâu gĭt saơ. Ur joi sai mâu saơ, sai joi ur mâu saơ. Lĕ ngo klĕng ri mâu tâm mâu gĭt saơ. Tơlah ta tâm jêh tâm ble, nau rêh ri mâu, geh nau jêr. Yor ri he nar aơ tâm he kăn Brah Ndu, jêh ri gŭ tâm nuih n'hâm he. Nây jêng he geh nau ang tâm Brah Ndu, nây jêng nau khlay, nau he chroh ma Brah Ndu jêng he kăp gĭt. Tơlah he ŭch tiêr jêh ri ma Brah Ndu, nâm bu ra jao geh nau ngo. Jêng mâm ƀư nau mĭn he ngo, đăng nuih n'hâm he ngo, everything he ngo, he mâu gĭt trong hăn. He ndah tâm trong tối, he mâu gĭt trong hăn. Yor lah lĕ ndơ ngo jêng he mâu gĭt trong hăn. Nây he mâu gĭt Kôranh Brah đăng, jêh ri he mâu gĭt đăng ndơ he ƀư, i ueh i mhĭk he mâu gĭt. Jêng lĕ ndơ ngo kŏn. Nây jêng i nau khlay jêh ri nar aơ Brah Ndu nkah jêh ri nau ang ma phung chroh he. Brah Ndu jêh ri păng uănh, păng nhai jêh ri phung chroh he ăp mơm nau. Brah Ndu jêh ri mâu tơlơi, Brah Ndu tăng, jêh oh nô jêh ri mbơh sơm ăp mơm nau, Brah Ndu păng tăng. Nây jêng i nau khlay he chroh ma Kôranh Brah nar aơ, nây jêng nau nti, jêng nau nkah, jêh ri phung, jêh ri he saơ tiang phung hađăch Pharaôn, jêng phung chroh ma Brah Ndu. Brah Ndu chiă uănh, Brah Ndu mâu tơlơi. Nây jêng i nau khlay, jêng nau Brah Ndu, jêh ri gâp jêh tâm ăp nau he